Donc, azul fell-awen. S lferḥ d ameqqran i ara ttekkiɣ di terbaɛt-agi-nwen, terbaɛt taqbaylit tettutlay, Kabylie s'exprime. Ferḥeɣ ayendin, axaṭer tikwal d assaɣen am wigad-agi i yessimɣuren anaẓur, axaṭer yettemlili akked yimsefliden-ines. Ttawil-agi n Facebook neɣ akk allalen-agi imaynuten zemren ad d-awin ayen icebḥen i tmetti deg wayeg nettidir. Donc nemlal-d i wakken ad d-nemmeslay ɣef uḍebsi-agi aneggaru. D aḍebsi umi semmaɣ Tujmiwin, i d-iffɣen ass-nni n 14 di Fuṛar, ɣer tezrigin Kenza Diffusion. Mazal-it akken d amaynut. Donc d yiwen uḍebsi am atmaten-is i d-yeffɣen yakan, Tamurt-iw, Afrika, Tiktabin. Acu kan wagi, mi ara nettaɛraḍ yal tasfift ad tif tayeḍ, nettaɛraḍ ad naẓ ɣer zdat, di leqdic d wayen i nezmer ad d-nawi. Am akka t-id-tettwalim, aṭas n yizwal i yellan deg-s, tella tajmilt i Ṭaleb Rabaḥ, fell-as yeɛfu Rebbi. Xemmemeɣ ad tt-xedmeɣ yakan qbel ad yemmet. Asmi lliɣ ad tt-sseklaseɣ yella i tudert-is, yeẓra s tejmilt-agi ara s-nexdem. Tella tizlit Tameɣra, Leɛwayed n tudrin, Nekk i kemm, Yemma, Timlilit, tella daɣen yiwet n tsuqilt i d-rriɣ ɣer teqbaylit. Tagi d tizlit meqqren n Graeme Allwright. Graeme Allwright-agi d yiwen ucennay n tmurt n Fransa. Ma yehwa-yawen, d ayagi akk i tella tizlit Yemma daɣen-nni. D ayagi akk i yi-ǧǧan ad s-semmiɣ Tujmiwin. Axaṭer d tujjma, d lḥir nnig i yi-n-tejjem temẓi, i yi-n-tejjem imukan i gin urar, imukan i gin icennayen i nessemḥessis amezwaru, donc d imi semmaɣ Tujmiwin. Daɣen ɛerḍeɣ, daɣen meslayeɣ-d ɣef yiwet n tezlit umi qqareɣ Tafsut. Tafsut, d akka i rriɣ tajmilt i yimeɣrasen n Tefsut Taberkant, neɣ imeɣrasen n yal tafsut, axaṭer cukkeɣ nekk s kra n win yeɣlin di tudert-agi, neɣ s kra n wegdud yellan di ṭṭrad, icebbi Rebbi tlaq-as tefsut-ines. Nekk cniɣ-d ɣef Tefsut Taberkant, axaṭer ddreɣ-tt akked yimdukal, akked temdukal. Yemmuten lawan-nni. Ttweṣṣifeɣ-d kra n tegnatin anda i yi-ttɣaḍen warrac-nni yemmuten. Ttɣaḍent tyemmatin-nsen axaṭer sruḥent win ḥemmlent. Ttɣaḍent tullas axaṭer kul ta balak yemmut-as umeddakel-is. Irebbi-nni n tayri i ilaq ad tidir akken di temẓi, kksen-as-t. Daɣen i tizlit-agi, ma yehwa-yawen, mmeslayeɣ-d ɣef wid ifi yeffeɣ wayagi, xaṭer uɣalen d imeqqranen, uɣalen ddren s yisem n wiyiḍ. Voilà, ma d tizlit Yemma, tizlit Yemma tettawi-d ɣef tudert-inu n yal ass, amek i ttidireɣ. Timlilit tban d tizlit n tayri, taɣect n Graeme Allwright, tḥekku-d ɣef temẓi, d imdukal mi ara imɣuren, mbeɛd uɣalen mlalen, kul wa d acu i yuɣal, kul wa anda i t-ṭṭfen lecɣal, kul wa anda i d-yeggra. Tajmilt n Ṭaleb Rabaḥ, d tizlit-nni Ad yili Rebbi d mmi. Tin ḥemmleɣ tban d tizlit n tayri. Nekk i kemm d tizlit n tayri, lameɛna deg-s aṭas isental, axaṭer ḥkuɣ-d ɣef leqraya, ɣef tudert-inu n yal ass, isenfaren-inu, ɣef wuguren n tsertit akked tmetti, les problèmes sociopolitiques. Et puis qqareɣ-d, kul mi ara d-cnuɣ asentel, qqareɣ-as finalement ttuɣaleɣ kan ar tin akken ḥemmleɣ. Ziɣ ala ar ɣur-s i yecbeḥ kulci, ayen nniḍen akk tikwal mačči d akellex, lameɛna nettazzal tikwal, nettazzal am akken ɣef ulac tikwal. Donc d ayagi i d-wwint akk tezlatin-agi. Leɛwayed n tudrin, tban tḥekku-d ɣef lɛada n taddart, amek ara d-awin tislit, amek ara tekcem s axxam-is. Tameɣra, tḥekku-d daɣen ɣef uheggi n tmeɣra i taddart. D wamek i beddlen ass-agi lecɣal. Ilha amek akka beddlen, lameɛna amdan ilaq ad yesɛu tirkizin iff ara yelḥu yal ass. C'est-à-dire, en fait, c'est vraiment bien d'évoluer, mais il ne faut pas perdre ses repères, parce que chaque peuple, akken yeqqar Montesquieu, c'est-à-dire chaque société tesɛa les mœurs, tesɛa leɛwayed-ines. Donc lɛebd ilaq ad ibedd fell-asen, ilaq ad yeqdec i wakken ad yaẓ ɣer zdat, lameɛna ansayen-nni i yesɛa akkenni ad iḥareb fell-asen. Voilà s umata ɣef wacu d-yettmeslay uḍebsi-agi. Ssarameɣ ad truḥem ad t-id-taɣem i wakken ad s-tesmeḥsem, i wakken ad t-nesqerdec akkenni yakk, axaṭer ṛṛay-nwen, icebba-yi Ṛebbi, ayen akk ad d-tefkem d ṛṛay yesɛa azal ameqqran. Toute critique constructive aide l'artiste à se construire. Voilà. Ba Malik Kezwi, Malik Kezwi d yiwen umecṭuḥ kan akkagi, très simple, yettɛici am netta am medden, i tmetti-ines. Luleɣ-d di Tizi Wezzu, di temdint n Tizi Wezzu i d-luleɣ. Zedɣeɣ di gar Yiraǧen akked Wad Ɛisi, amkan-nni qqaren-as La Caps. Zedɣeɣ di Mehun, zedɣeɣ deg yiwen, zedɣeɣ anda imeddukal-inu, wid yettilin yid-i. Pratiquement, nekker-d akk akken, kul yiwen ansi d-iruḥ, nekk ruḥeɣ-d si Bgayet. Ɣriɣ di lakul, deg uɣerbaz n Buxalfa, wagi d, ɣriɣ yakan di Ḥidra di Lezzayer, mbeɛd uɣaleɣ-d ar uɣerbaz n Buxalfa, dinna i ɣriɣ akked wid ur nettwali ara akka am nekkini. Wwiɣ-d dinna la sixième, mbeɛd kemmleɣ daɣen le CEM dinna, asmi i d-wwiɣ le BEM, donc ruḥeɣ ɣer lycée n Buxalfa daɣen i ɣriɣ aseggas-inu amezwaru. Aseggas wis sin akked wis tlata ɣriɣ-ten di lycée Lxemsa, dinna i d-wwiɣ donc akayad-inu n lbak. Umbeɛd ruḥeɣ ɣer tesdawit n Ḥesnawa. Dinna ɣriɣ tasekla tafransist. Ulamma xeddmeɣ, amek qqaren, tasekla-agi ur tesɛi ara tilisa, neqqar tafransist, nxeddem i tmaziɣt, axaṭer xedmeɣ deg yiwen n uxxam n tezrigin i d-yessufɣen tiktabin s wallal-agi n lebray. Donc neɛreḍ amek ara d-nexdem kra n wallugen n tira n tmaziɣt. Yiwwas ad nehder ɣef leqdic-agi. Mbeɛd, voilà, donc ttkemmileɣ tura, ttkemmileɣ, aql-i deg useggas wis xemsa, donc au master 2 di tsekla tafransist. Xeddmeɣ ɣef tlufa-agi akk i ɣ-iceɣben. Xeddmeɣ ɣef yiwet n tektabt n uneɣmas, n umeɣnas, xaṭer isdukkel-iten i sin, wagi d Ṭaher Ǧawut, taktabt-nni mi yeqqar Le Dernier Été de la raison. Donc fell-as i xeddmeɣ. I uɣaleɣ daɣen ad sɣarayeɣ wid ur nettwali ara am nekk deg uɣerbaz n Buxalfa. Donc voilà, donc ttɛaraḍeɣ amek ara ssemlileɣ lmuziki akked wayen nniḍen, akked leqdic-agi n tudert-iw n yal ass. Et voilà, ttɛaraḍeɣ daɣen amek ara fkeɣ lweqt ciṭuḥ i imeddukal, imawlan, i twacult. C'est vrai que tikwal qqaren-iyi-d deg uxxam bezzaf i sɛiɣ ccɣel, am akken ur d-lhiɣ ara akked wayen ilaqen tikwal. Ayen i s-id-lehhun akk wiyaḍ. Donc nettaɛraḍ amek ara d-naf lweqt, mais cukkeɣ llan kra n yemdanen ttlalen-d akkagi, en fait, ttlalen-d, ils n'ont pas le choix, ḥemmlen ad ilin surtout utiles à une société, pas une maison. Yeqqar-ak, ttuɣ anwa amyaru akken, asmi t-seqsan ɣef le mariage, yenna-yasen: c'est pas intéressant parce que je vais vivre qu'avec une espèce. C'est-à-dire, en fait, parce que yenna-yas, mi ara zewǧeɣ akken ad uɣaleɣ i tmeṭṭut-iw kan umi ara ttidireɣ. Donc fiḥel ma zewǧeɣ akken ad ttɛiceɣ akk i medden. Enfin, c'est pas ça que je veux dire, mais dans ce contexte, c'est-à-dire, en fait, ula d tin akken ara yidiren yid-i, bɣiɣ ad tili tḥemmel akk imdanen, tḥemmel timetti-nni deg waydeg ara tidir, tḥemmel ad tessizdeg u ad tezdi imukan-nni deg ara tidir akked wid-ines, akked wid tt-id-iqerben. Voilà. Et c'est-à-dire ccna, amek i bdiɣ ccna? Bdiɣ ccna di lakul n Buxalfa, d kra n yimdukal, d Ɛmer Zaydi akked Kamal Terwiḥt, d nutni, ma yehwa-yak, i d ssebba-inu tamezwarut n ccna. Mbeɛd iɛawen-iyi Ḥasan Ḥaras ayen din, ilaq ara ad ttuɣ ama d Si Muḥ, ama d Ɛli Ferḥati i yi-iɛawnen, atna à peu près icennayen i yi-iɛawnen, umbeɛd sakin d axxam n Kedles, ma yehwa-yawen, i yi-iɛawnen. Iɛawen-iyi ayen din Mass Weld Ɛli Lhadi imir-nni s kra n tmeɣriwin, yefka-yaɣ-d, ma yehwa-yawen, la chance pour évoluer. Bla ma ttuɣ radio, ma yehwa-yawen, aussi, radio, ma yehwa-yawen, d dduḥ-inu amezwaru i sliɣ i lmuziga. Umbeɛd d dduḥ-inu wis sin, axaṭer d radio, ma yehwa-yawen, i yi-iɛawnen ad cnuɣ, akked ccix-inu daɣen-nni, Rabeḥ Tisilya. Rabeḥ Tisilya, c'était, ma yehwa-yawen, c'est mon maître, c'est-à-dire ar ɣur-s i ḥefḍeɣ la musique, ar ɣur-s i ḥefḍeɣ le comportement artistique n lɛebd. Et voilà, et enfin, je rends hommage à tous les gens qui m'entourent, ama d amɣid i yellan yid-neɣ, ama d, je sais pas, ama d docteur Amirache, psychiatre aussi, zemreɣ ad d-iniɣ aṭas n lecɣal i ḥefḍeɣ ɣur-s, ama d je sais pas, ama d Madame Sadeg, en fait, tous les gens qui m'ont porté un plus, ama d imdukal-iw, Ḥmed Imerzuqen, qui est un excellent chanteur aussi, Malek Bachi, Abdelhak Sahel. En fait, tous les gens qui m'ont entouré, qui m'entourent, et enfin, ama d keččini Kamal Sḥaqi aussi, c'est-à-dire, en fait, tous les gens qui essayent d'apporter un plus à la culture, neɣ nemlal-d pour un entretien, je pense que c'est important. Donc wigad-agi akk, balak wid ttuɣ ay yessurfen, xaṭer mačči d yiwen i ɣ-iɛawnen, mačči d yiwen i ɣ-yeṭṭfen afus, ad sen-yeṭṭef akk Rebbi afus, et ssarameɣ amer ayagi nxeddem ad yili yewwi-d cwiṭuḥ lfayda déjà i wayen i nezreɛ akken.